Azul, isallen n tesɛa si Dzayer TV, azul u ṣṣbeḥ lxir merra fell-awen. Mbaɛd mi yettwexxar i waṭas n tikkal, illa-d iḍelli usqamu n ineɣlafen n tmurt-nneɣ, asqamu n ineɣlafen i yella ɣef lmendad uselway n Tigduda Mass Abdelaziz Bouteflika, anda awal d win izzin ladɣa ɣef usqerdec d lufaq i d-illan ɣef lqanun n tedrimt n 2014, am akken diɣen i d-illa usqerdec n lqanun ara iseddun aḥric n isallen n ṛṛadyu d tilifizyu i uḥric n lprivi. Aselway n tmurt Mass Abdelaziz Bouteflika, iseḥres ɣef lḥukuma i wakken ad d-lhun s tin lfaɛilen s iɣeblan yettqabalen Izzayriyen, neɣ ɣur-s diɣen am akken yefka aṭas n tweṣṣayt i wakken ad agin iman-nsen i ttiɛadat n tsertit i d-iteddun di tmurt-nneɣ. Ɣer usqamu n lsina yettṛuǧu ass-agi iɛeggalen n usqamu n lsina n tmurt-nneɣ i wakken ad uɣalen ɣer leqdic, anda ara sqerdcen lqanun n usenfar ara iseddun leqdic i bugaṭuyen n tmurt-nneɣ, lqanun deg yellan 135 n tneqqiḍin yettwabḍan ɣef tesɛa n yiḍrisen, nniɣ-d ara sqerdcen lqanun-agi iɛeggalen n usqamu n luma n tmurt-nneɣ. Mazal nettkemmil deg uzul n yisallen n tṣebḥit-agi, 10 wussan kan uqbel ma d-ili temlilit n tlata idisan n lḥukuma akked l'UGTA, tidukla ixeddamen izzayriyen, neɣ ɣur-s diɣen tidukla imawlan imɛelmen n lerẓaq n tmurt-nneɣ, awal d win ittzin ladɣa d acu i tezmer ad d-teffeɣ temlilit-agi n tlata idisan, neɣ d acu i tezmer ad d-tawi d lfayda i ixeddamen n uḥric n Baylek. Qbel kra kan n wussan ɣef temlilit n tlata idisan n lḥukuma, imɛelmen n lerẓaq, sandika ixeddamen izzayriyen, lwelha tcud ɣer wacu i tezmer ad d-teglu temlilit-agi, tamsalt ɣef aydeg imgaraden leryuy n imɛelmen n lerẓaq ttwalin timlilit-agi d tin ixulfen tin i iɛeddan, imi tikkelt-agi llant aṭas n lemcawrat gar idisan yimxalafen, andi i d-illa lufeq ɣef temsalt n tunkra n tdamsa n tmurt-nneɣ d usebɣes iseftiyen izzayriyen. Nous allons à la tripartite, j'allais dire confiants, qu'il y a un consensus implicite parce qu'on est mobilisé, syndicats, gouvernement, patronat, sur un minimum correspondant à l'actualité, qui est la relance de la production locale. فيه ثلاثية اللي تعني الميدان الاقتصادي، فيما يخص التشغيل، فيما يخص القدرة الشرائية، وفيما يخص المنتوج الوطني، فيما يخص الاستهلاك. U kra imyazen n tdamsa ttwalin belli timlilit-agi mačči d tin ad d-yawin ajdid ɣef tin iɛeddan, imi asnerni d ulegmu n tdamsa n tmurt-nneɣ yeḥwaǧ yiwen unadi iqayen d lemcawrat ara yeswesɛen timlilit-agi ar idisan, teɛna temsalt mačči kan ɣer tlata idisan. Donc moi, la tripartite, je suis loin d'être contre. Je dis simplement, c'est un moment de règlement de compte. On règle le compte du SMIC, on règle le compte des agios des entreprises, on règle le compte des retards dans les banques. Mais l'analyse des problèmes de l'économie algérienne mérite quand même peut-être d'autres instances, ou peut-être la tripartite élargie. Ger wagi d wagi, lwefq ger ṭṭaqa n tlata idisan msefhamen ɣef wakken tadamsa n tmurt-nneɣ tehlek, u yewwi-d adawi-nnes s lɛejlan, d lweqt n ɛeddi seg umeslay ar lefɛayel, imi acḥal n snin aya d imeslayen kan deg wannar, ur d-illa kra i d-ibanen. Neqqim deg iɣeblan ixeddamen, tikkelt-agi ar ixeddamen n uḥric n leqraya, imi ssandika iselmaden n tsennawiyin, neɣ CNAPEST, tegzem-tt di ṛṛay akken ad kecmen deg uneḥbus ɣef lxedma seg bdu n 7 oktumber i d-iteddun, imi nutni ɛla ḥsab-nsen mazal taneɣlaft n uḥric n ttrebga d tesmaḍil ur tugadar ɣef wayen ssuturen, am akken nutni diɣen ɛezmen i wakken ad d-agin yiwen n unejmuɛ zdat uneɣlaf n ttrebga n tmurt-nneɣ, i wakken ad ɛawden ad d-smektin aneɣlaf teɛna temsalt s wayen i ssuturen. Dima neqqim deg iɣeblan n leɛma, taseqqamut yesseḥbibiren ɣef yizerfan n yilemẓiyen ur nxeddem ara, d wid ixeddmen s leɛqud n leɛḍil, tewwet-d s leqsaḥ deg unamek i d-illa iḍelli uḥbas neɣ umneɛ n tmesbanit i yellan ɛezmen ad xedmen ixeddamen-agi, neɣ ilemẓiyen-agi ur nxeddem ara, d ilemẓiyen ixeddmen s leɛqud n leɛḍil, d iɣallen n laman, d wid d-igaren iman-nsen s lqewwa, wwin aṭas deg ilemẓiyen-agi, akken nniɣ-d ḥebsen aṭas deg ilemẓiyen-agi. Agi neɣ d ayen si i d-tewwet tseqqamut Senṭar Belɛebbas s leqsaḥ deg udem n wid ifkan ṛṛay i iɣallen n laman i wakken ur ttaǧǧan ara ilemẓiyen-agi ad agin anejmuɛ-nsen neɣ timesbanit-nsen dagi di Lezzayer tamaneɣt. Dɣa imi d awal ɣef yilmeẓyen ur nxeddem ara, ma yella ilmeẓyen ama di tama n wadda neɣ di tama ufella n tmurt-nneɣ, ccetkayen ɣef lqella n imukan n lxedma, di Wergla d taqsiṭ nniḍen. Imi aṭas n yilmeẓyen i d-yusan si tmura-agi n Tefriqt yellan ɣef tlisa ladɣa n tmurt-nneɣ, nutni ur mmugren ara maḍi aɣbel n lxedma di tama-agi n Wergla, imi si kan akken i d-bḍan bdan lxedma. D aseqsi ahat ur nezmir ara ad d-nerr fell-as, imi di lawan deg ula d ilmeẓyen-agi n Wergla, nutni heggan-d kan sin wussan ayagi, anejmuɛ meqqren zdat uxxam n tɣiwant-agi n Wergla, anda ɛawden ssutren imukan n lxedma. Nniɣ-d ilmeẓyen-agi d-yusan si tmura-agi n Tefriqt Talemmast, nutni ur ufin ara uguren i wakken ad d-afen imukan n lxedma di lwilaya n Wergla. Imhuǧar-agi n Tefriqt, yal taṣebḥit mi ara d-kkren, ad ṭṭfen abrid-nsen ar lmeqarrat i deg yettili lebni n tmezduɣin i wakken ad xedmen. Ma d igerdan d tilawin, ttextirin ad ssutren i wakken ad jemɛen lqis n wayen ara ṣerfen deg wass. U yal tameddit mi ara d-uɣalen s axxam, ad ḥesben ayen jemɛen seg yedrimen. نساوين برك هما يديروا الصدقة هنايا. رجال راهم يخدموا في الشنتيوات، يخدموا في الفلاح. تلقى واحد نساء عنده ستة أولاد، سبع أولاد. كاين نهار يروحوا 15 ألف برك، 20 ألف برك يجي يعيش فيه. يشري الخبز وحليب برك خلاتهم مع أولادهم ياكل معاه. Amkan-agi i xtaren yiminigen-agi di lwilaya n Wergla, mi ara tkecmeḍ ɣer-s, ad tḥulfaḍ dakken aql-ak di Tombouctou. Lameɛna ayen i ḥwaǧen akk yimgura-agi yella deg umkan-agi, am tḥuna d lmakla d wayen nniḍen, wayagi yusa-d s lemɛawna i asen-fkan yimezdaɣ n tama-agi. Manyan ƙasa da shugabannin ƙasa da suka ba mu dama muka zamna. قال لك: تحيا جزائر، جزائر عاونوهم الطبيب، ديما الطبيب، أي سمانة كاين طبيب يجي هنا يشوف لأولادهم، شكون مريض، قال لك: تحيا جزائر. On remercie beaucoup gouvernement algérien, on remercie beaucoup ici à Ouargla. Imhuǧer-agi ufan-d win ibedden ar tama-nsen di lwilaya-agi. Ɣas akken, imezdaɣ n Wergla ttsufrin seg waṭas n wuguren, u si tama-nsen imḍebbren daɣen ttaken-asen yal tikkelt afus n lemɛawna. إذن ظاهرة تواجد عدد كبير من الأفارقة لا سيما مدينة ورقلة، هذه الظاهرة يعني جعلت منا أن نأخذ مجموعة من الإجراءات إنسانية بالدرجة الأولى، وهذا يعني ما يخرجش من، أو يدخل في إطار يعني عاداتنا أو تقاليدنا، أننا جارنا أو إنسان في أمس الحاجة إلى العون نقوم بالتكفل به. Tagi i d tudert n yiminigen-agi n Tefriqt, anda i d-rewlen si ccwalat d ṭṭradat i d-yettilin di tmura-nsen ar Lezzayer, imi ttnadin lehna d talwit deg uraǧu i tuɣalin ɣer yexxamen-nsen. Wayen igerrzen di ttṣawer-agi d afus n lemɛawna i fkan yimezdaɣ d yimḍebbren n lwilaya-agi n Wergla i yiminigen n Tefriqt. Ɣer yisallen n leǧnas deg ugzul isallen n tṣebḥit-agi, ad t-nebdu si tmurt n Tunes, anda dinna imḍebber n lḥukuma n tmurt-agi, Ɛli Laɛriyaḍ n useqqamu n Nnahḍa, yeskaddeb-d isallen yuzzlen d akken atan wejden i wakken ad ǧǧen lḥukuma n tmurt-agi n Tunes, Ɛli Laɛriyaḍ, i d-yennan d akken d lemḥal ad ǧǧen di lawan-agi lḥukuma-agi, di lawan deg i tiddukla n yixeddamen n tmurt n Tunes tɛawed texdem tiɣri ar yidisan teɛna temsalt n tmurt-agi n Tunes i wakken ad qqimen ɣer yiwet n ṭṭabla n lemcawrat, ammer ahat ad d-afen tifrat i ccedda i tettmagar tmurt-agi n Tunes. Ɣer Surya, imazzagen neɣ imusnawen n leslaḥ n chimique n useqqamu n laman n ugraw n leǧnas yedduklen tturaǧun i wakken ad d-awḍen ass-agi ɣer tmanaɣt n Dimecq, u ad bdun leqdic-nsen deg unadi bedma usengal n leslaḥ-agi anaɣer neɣ leslaḥ n chimique i tekseb tmurt-agi n Surya. Yuɣal lḥal kan aselway n tmurt-agi n Surya, Beccar Al-Asad, yukked-d i tɣamsa d akken yewjed i wakken ad imɛawen d yimusnawen-agi n ugraw n leǧnas i yedduklen bedma usengal n leslaḥ n chimique i tekseb tmurt-agi n Surya. U ma yella ɣef temsalt uqerreb n tmuɣli i d-ibanen taggara-agi gar tmurt n Marikan lakked tmurt n Iran, Beccar Al-Asad, inna-k agi d ayen igerrzen u d ayen ara ixedmen ammer ahat ad d-tili tifrat n ccedda i tettidir tmurt-agi n Surya s ubrid n talwit. Ɣer tmurt n Lɛiraq, ma drus 40 n lmuta d yimyaten n yimejraḥ nniḍen deg usṭerḍeq n yiwen yilemẓi iman-is zdat yiwen n lǧameɛ iciɛiyen di tama n Beɣdad n tmurt-agi n Lɛiraq. Agi d ayen i d-yukkden d akken asaru n lmut, asaru n tedyanin-agi mačči d win i d-yettbinen ad yeḥbes azekka di tmurt-agi n Lɛiraq, deg i ccwalat mazal ttkemmilen yal ass. Ɣer tewriqt n waddal i tṣebḥit n wass-agi, asleɣmay n terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ, neɣ d Lxuḍer, Vahid Halilhodžić, yetturaǧu akken ad d-iberreḥ ass-a neɣ ahat azekka s 25 lǧarid neɣ 25 n yimyuraren teɛna temsalt n temlilit n terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ zdat terbaɛt n Burkina Faso. Yuɣal lḥal kan asleɣmay n terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ yella yessawel-d i 36 n yimyuraren, neɣ d Vahid Halilhodžić, netta ad ikkes 25 kan gar yimyuraren-agi, neɣ d ara iruḥen ar zun qablen tarbaɛt n Burkina Faso, 12 octobre-agi i d-iteddun. Dima dɣa deg yisallen icudden ɣer terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ, iḍelli 700 n les billets i yettwanzan i yimferǧen n terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ, qesden ad ruḥen ɣer Ouagadougou akken ad ɛawnen imdukal n Saɛid Belkalem, neɣ d lbiɛ n les billets-agi mazal ad ikemmel alma 3 octobre i d-iteddun, xas ulamma ar tura qqimen kan 300 n les billets, mi 1000 kan imukan i d-iṣuḥen imferǧen n terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ di temlilit zdat n terbaɛt Burkina Faso, ma nesmekta-d akken ssuma n les billets-agi ttnibḍen ɣer 4 imelyan, imferǧen n terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ ad ruḥen ṣṣbeḥ u ad d-kecmen tameddit ass n temlilit. S wakka, alini nessaweḍ-d ɣer ttṣawer i wen-d-nextar i tṣebḥit n wass-agi, ara ɣ-yawin alma d idurar n Lawras di tama n Beskra. Idurar-agi d yiwen umkan i tekseb neɣ d yiwen umkan iɣur i trezzu yal ass tgellidt n Yimaziɣen Lkahina, ala daɣen di tallit-nni unekcum n yinselmen ɣer tama-agi, neɣ d Lawras n Beskra. Ad ken-neǧǧ ad tebɛem yid-neɣ ttṣawer-agi icebḥen mačči d kra n tama-agi n Ǧnina, neɣ d idurar n Lawras. Ṣṣwer-agi tibaḥanin icebḥen mačči d kra, nili nessaweḍ-d ɣer taggara n ugzul isallen n tṣebḥit-agi, yeqqim-d ad awen-d-nini ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, ar tufat.